Suahlannak bung 8. Butlak. Bawipa in Moses hnenah, Faro hnenah feh awla, Bawipa i thu cu hitiin a si: Ka minung pawl in in biak theinak dingah na thlah pei. Ngaihnik, na thlah duh lo a si ahcun na ram cu butlak in ka hrem ding. Tiva cu butlak in a khat ṭheh ding. Tiva in an suak ding i na siangpahrang inn le na ihnak khaan, na ihkhun par le na khutthuai bawi pawl le na minung pawl i inn tiangin an lut ding. Na tappi le na bel sung tiangin an thleng thluh ding. Na minung, na khutthuai bawi pawl le nangmah i par tiangah an ra dawp ding, a ti, va ti aw, tiah a ti. Bawipa in Moses hnenah, Aaron hnenah, Tivapi tlunah siseh, tihriat tlunah siseh, tili tlunah siseh, na kianghrol thlir awla, Izipt ram sungah butlak suakter aw, tiin sim aw, tiah a ti. A ti bangtukin Aaron in a kianghrol cu tidai tlunah a thlir i butlak an suak ngaingai i Izipt ram cu an khat sukso ṭheh. Sikhalsehla dawithiam pawl khal in an dawi in butlak cu an ram ah an suakter ve. Cutikah Faro in Moses le Aaron cu a ko i, Keimah le ka minung pawl i hnenin butlak pawl a lak hlo theinak dingah Bawipa i hnenah thlacam hram uh. Bawipa i hnenah thawinak pe thei dingin nan minung pawl cu ka thlah ding, tiah a ti. Cule Moses in Faro hnenah, Butlak pawl cu nan inn hmuahhmuah sung ihsin an tlan thluh i Nail tiva sung lawnglawng i an umnak dingah ziangtikah so nangmah, na khutthuai bawi pawl le na minung pawl hrang i thla ka cam ding? A tikcu i sim aw, tiah a ti. Faro in, Thaisun ah cam aw, tiah a ti. Cutikah Moses in, Bawipa kan Pathian bangtuk Pathian dang a um lo a si ti na theihnak dingah na ti vek ngaingai in a cang ding. Butlak in nangmah siseh, nan inn pawl siseh, na khutthuai bawi pawl le na minung pawl siseh, an lo tan ding i Nail tiva sung lawnglawng ah an um ding, tiah a ti. Cule Moses le Aaron cu Faro hnen ihsin an suak i Faro hnen i a thlentermi butlak thu ah Moses in Bawipa i hnenah thla a cam. Moses i a dil vekin Bawipa in a kimter i inn sung i a ummi butlak le hmun sung le lo sung i a ummi butlak an thi ṭheh. Izipt mi pawl in butlak cu a bur tum pipi ah an peng i an ram cu butlak rimsia nam in a khat. Faro in butlak pawl an thi ṭheh thlang ti a hmuh tikah a thinlung cu a hak sal lala. Bawipa i simcia vekin Moses le Aaron i thu cu a ngai duh lo. Fikfa. Moses hnenah Bawipa in, Aaron hnenah, Na kianghrol in leilung vaw awla, Izipt ram sung hmuahhmuah i leivut cu fikfa ah an cang ding, tiin sim aw, tiah a ti. Cu bangtuk in an tuah. Aaron in a kianghrol cu a lak i leilung cu a vuak. Cutikah leivut cu fikfa ah a cang i milai le ramsa parah an fuh hlualhlo ciamco. Izipt ram sung i leivut hmuahhmuah cu fikfa ah an cang ṭheh. Cutikah Izipt ram i dawithiam pawl in fikfa cu a tuah an tum ve nain an tuah thei lo. Khuazakip ah fikfa cu milai le ramsa parah an khat. An dawithiam pawl cun Faro hnenah, Himi cu Pathian i thil tinak a si, tiah an ti. Sikhalsehla Faro i thinlung cu a hak thotho i Bawipa i rak simcia vekin Moses le Aaron i thu cu a ngai duh hrimhrim lo. Thothe. Bawipa in Moses hnenah, Tiva i Faro a feh tikah Faro tong dingin zingpit ah va feh awla, a hnenah, Bawipa in, Keimah in biak theinak dingah ka minung pawl thlah aw. Na thlah lo a si le nangmah le na khutthuai bawi pawl le na minung pawl parah le na inn sungah thothe ka khatter ding, tiah atu ihsin ka lo tiam cia. Izipt mi pawl i inn siseh, an dinnak hmun leilung tiangin thothe a khat ṭheh ding a si. Asinain cuih ni ahcun ka minung pawl i umnak Goshen ram cu ka zuah ding. Keimah cu Bawipa ka si i hitiin thil a titu cu keimah ka si kha na theihnak dingah Goshen ram ahcun thothe pakhat hman a leng lo ding. Cuticun ka minung le na minung karlak ah thleidannak ka tuah ding. Cuih mangbangza cu thaisun hrimhrim ah a thleng ding, a ti, tiah va sim aw, tiah a ti. Bawipa in mangbangza cu a tuah ngaingai i thothe cu siar cawk loin Faro siangpahrang inn le a khutthuai bawi pawl i inn le Izipt ram sung hmuahhmuah ah an khat nokno. An ram cu thothe in a siatsuah ṭheh a si. Cutikah Moses le Aaron cu Faro in a ko i, Feh uhla, kan ram sungah hin nan Pathian hnenah thawinak cu pe ko uh, tiah a ti. Cule Moses in, Cuticun a cang thiam lo ding. Zianghrangah tile Bawipa kan Pathian hnen i thawinak kan pekmi rannung cu Izipt mi pawl thinhengtertu a si ding. Izipt mi pawl mithmuh ah thawinak kan tuah i kan rannung thahmi cu Izipt mi thinhengtertu i a can ahcun lungto in in deng that ding a si. Curuangah kan Pathian i thu in pek bangtukin Bawipa i hnenah thawinak pe dingin nelrawn ramṭhing ah ni 3 sung kan feh a ṭul hrimhrim a si, tiah a ti. Faro in, Hla tuk tiang nan feh lo ding a si ahcun Bawipa nan Pathian hnen i thawinak pe dingah ramṭhing ah ka lo thlah ding. Keimah hrangah thla cam aw, tiah a ti. Cutikah Moses in, Ka feh veten Bawipa i hnenah thla ka cam pei i, thaisun ah thothe pawl cu na hnen le na khutthuai bawi pawl i hnen le na minung pawl hnen ihsin an hlo ṭheh ding. Asinain ka minung pawl in Bawipa i hnenah thawinak an pek theinak ding thu ah in bum sal nawn hrimhrim hlah aw, tiah a ti. Faro hnen ihsin Moses cu a feh i Bawipa i hnenah thla a cam. Cule Moses i a dil vekin Bawipa in a run kimter. Faro le a khutthuai bawi pawl le a minung pawl hnen ihsin thothe cu pakhat hman tang loin an kiang reprep. Asinain Faro i thinlung cu a hak sal thotho i Israel mi pawl cu a suahter duh hrimhrim lo.